Salam sejahtera untuk semua basudara. Basudara semua, papa mama, kaka adi, to'o te'o. Hari ini kotong ada lagi di renungan firman Tuhan. Beta talalu senang sekali karna semua basudara mau dengar firman, dan sungguh beta percaya bahwa Tuhan Yesus pasti terus memberkati kotong semua. Beta Pendeta Olfi Magang Moi dari GMIT Kota Kupang mau ajak kotong semua untuk bisa berteduh diri, dengar firman Tuhan, supaya ini firman kasi segar kotong pung hati, kasi segar kotong pung pikiran. Kotong dengar ini firman di ajaran Wasiat Kekal, Mari Kasi Sagar Hati, dalam versi bahasa Kupang. Bapa mama dan samua kaka adi to'o te'o, sebelum kotong dengar firman, beta ajak kotong samua, mari kotong berdoa. Kotong pung Tuhan Yesus yang baik, kotong bersyukur karna ini hari Tuhan Yesus kasi kotong waktu, kotong mengawali kotong pung hari dengan mau dengar firman. Roh Kudus menolong kami sehingga benar-benar kami mengerti akan setiap firman yang kotong semua baca dan kotong dengar. Di dalam nama Tuhan Yesus kotong berdoa. Amin. Bapa mama dan semua kaka adi, ini hari renungan pung judul Puasa pung Makna. Bacaannya dari Yesaya 58 ayat 1 sampai 12. Dan nats untuk kotong pung renungan hari ini dari Yesaya 58 ayat 6 sampai dengan ayat yang ke-7. Dia pung bunyi begini: Bukan! Berpuasa yang Kukehendaki ialah supaya engkau membuka belenggu-belenggu kelaliman dan melepaskan tali-tali kuk, supaya engkau memerdekakan orang yang teraniaya dan mematahkan setiap kuk, supaya engkau memecah-mecah rotimu bagi orang yang lapar dan membawa ke rumahmu orang miskin yang tak punya rumah. Dan apabila engkau melihat orang telanjang, supaya engkau memberi dia pakaian dan tidak menyembunyikan diri terhadap saudara sendiri. Bapa mama dan semua kaka beradik yang Tuhan Yesus kasihi. Sekarang ini ada fenomena yang terjadi. Orang Inggris bilang begini, love scamming atau putar balek romansa. Putar balek ini, dia pung target korbannya dengan alibi cari pasangan di media sosial. Dia akan memanipulasi orang sampai percaya pada perasaan yang dong cerita, lalu dong ambil keuntungan-keuntungan secara materi. Bagitu su manusia. Manusia tu paling pintar bapoles bagian luar diri, supaya dong pung sifat yang sebenarnya itu bisa tatutup rapi. Bahkan, dong tu talalu pintar bapoles diri sampe dong ju bisa tipu Tuhan. Ini yang bangsa Israel buat kepada Tuhan. Bangsa Israel bisa putar balek deng dong pung ibadah, supaya orang liat dong, orang bilang dong hidup saleh, dan dong rasa Tuhan ju akan berkati sang dong pung hidup deng dong pung putar balek. Tapi mau karmana ju lu buat, lu tau Tuhan tu son bisa ditipu. Lu mau sambunyi karmana pun, Tuhan tau. Tuhan tu tau sampe lu pung kedalaman hati. Tuhan deng Dia pung kuasa, Dia dapat selidiki puasa orang Israel deng dong pung kebiasaan-kebiasaan. Dong pung kebiasaan yang suka menindas para buruh, dong pung kebiasaan yang suka bakalai, basambong mulu, tapi juga selalu buat kekerasan. Tuhan son berkenan dengan puasa-puasa yang begitu. Artinya bahwa dong memang puasa, tapi sementara dong puasa, dong bakalai, dong basambung mulut, dong buat kekerasan. Tuhan son pernah mau yang begitu. Andia ko Tuhan bilang bahwa puasa yang Tuhan suka itu adalah puasa yang diiringi dengan tindakan keadilan, dengan ramah, mau hidup bahagia dengan orang lain dalam kebaikan-kebaikan. Artinya begini, bahwa kalau lu puasa, Tuhan bilang lu benar-benar harus baik. Baik dari lu pung hati, lu son boleh bakalai, dan lu harus bisa ini berbagi keadilan. Bapa, mama dan semua kaka adik, puasa itu bukanlah sarana supaya kotong diberkati Tuhan. Tapi sebenarnya dengan puasa mau supaya kotong saling mengasihi, kotong basayang dengan sesama, bukan sa basayang deng kotong pung saudara kandung, tapi dengan orang-orang yang ada di sekitar kita. Sama ke Tuhan yang su sayang sang kotong samua. Jadi, puasa yang benar bukan hanya soal kotong pung pribadi deng Tuhan, tapi soal pribadi juga deng sesama. Puasa adalah cara kotong berempati terhadap mereka yang menderita, tapi juga mereka yang tertindas. Tuhan Yesus memberkati kotong semua. Amin. Mari kotong berdoa. Tuhan Yesus yang baik, kotong semua bersyukur untuk firman hari ini. Dan kotong mengerti akan arti puasa yang sebenarnya, bahwa kotong harus berbuat baik, tidak melakukan kekerasan, menyayangi sesama, sama ke Tuhan Yesus su sayang sang kotong semua. Biarlah Roh Kudus menuntun kotong, supaya kotong mampu melakukan sesuai dengan firman-Mu. Di dalam nama Tuhan Yesus, kotong berdoa. Amin. Bapa, mama, dan semua kaka beradik, demikian firman Tuhan, renungan untuk ini hari. Beta minta tolong supaya kotong semua yang su dengar, kotong like, kotong subscribe, tapi juga kotong bagi pi semua basudara. Dan kotong bagi juga di kotong pung grup-grup basudara, grup-grup keluarga. Dengan begitu, kotong semua su bisa ambil bahagian dalam pelayanan pekabaran Injil sama-sama dengan YKB. Tuhan Yesus berkati kotong semua. Salom.